Săn mĭ va thŏng krŏ yut, ta mĭ va thŏng krŏ yut tui mŏm ta nă ta săp Čăm păn ba nu đuĕ pi ngŭ mơng ngŏ pă pên đuĕ pi ngŭ Việt Nam. Pă thâo thŏng mĭ va, čalan čă srô̆ ha mâu ta nơh, thŏng ka ha mâu ta nơh kơjăp. Tăn thŭn 2050, Việt Nam ră ran mơ̆ng čơ̆ng tha ta lăm kan tuôm ia hô tha pă pên ha mâu ta nơh nao ta hlâo ka alam. Thŏng ta nŏ ha mâu ta nơh, ngă ka ia ha mâu ta nơh pi rau hô ha nim, li keh thŏng ka lam wang tŏ pă play. Ôh tŏ mơng a wơm hlay ka thŏt, thŏ mơng čơ̆ng, ta lê pi, čŏng thi tŏ, i mô thăt čao, čih khơh. Čă srô̆ ha mâu ta nơh, pă play, kĭ bă ta mưh ka ta kô̆ kan tuôm li ngai ka ia ha mâu ta nơh năn, wăk thâo sa lêh mơng ti sa nơh ngă ha mâu ta nơh ta pă băng ngui tui ha mâu ta nơh. Mơng ti ta năp pă tŏm, ra lô li ngai, ta nŏ ha mâu ta nơh ta ta piă ka čin ta mưh klŏng ta pă, lĕ pă klah hô prŭ ngă, thŏng ngă ka prưn čun ka tăng kơjăp čĕ ta tăng pă play pi rau. Thŏng ka prŭ ta tăng wơ̆ ka ta nŏ ha mâu ta nơh tui ka čalan wơ̆ klŏng li ngai ta kô̆ čă srô̆ kơjăp. Ta năp mơng krah ai mông ta sreh ta kĕ ta ka kai nao ta hlâo pă tŏ ha nim, thŏng ka prưn ta trơ̆k yuan tui ka ia ha mâu ta nơh ta hlâo ti pi năn, tuôm ka ia hô li ngai klŏng. Prŭ sa ta ngă tui ka čalan. Čang čă ka ta ni ta năt ka wăk tâu ngă la wang pla thŏng ka ta năp mơng krah tai tŏ pĕ pô ôh tŏ pĕ čŏ wơ̆ klŏng ha nim plŏh tŏ tui ka tăng ka li ngai. Kĕ krăp kĕ đang pă play ta piă ta kô̆ čin ta mưh ka urang. Năn dŏng trong ha tao năn tha phŭn ču hô li ngai klŏng ta lăm năn, năn dŏ ču hô sam năn pă ta mưh urang ngă. Ta lăm la wang rong hô pă tŏ ni ong čơ̆ng huang kĕ tŏ tui mông ka prŭ čă srô̆ yua kan tuôm phŭn ču ni. La wah ngă pla năn hô pă nơh ta piă čĕ čang čă ka ka prŭ tŏ mơng kai mơng ti li ngiu ta mưh. Thŏng čang kĕ ka prŭ ngă man čih ta lăm wăk tâu rong. Mơng ti tŏ ha srei kŏ mtei ta tăng ong kĕ ha čă kơjăp ha tai, puh ta mưh play ta năp mơng krah, mông ni năn ta kai kai čĕ čang kĕ ha nim ngă čuê ta ka ta nưng ka rong ni hô ta tăng li keh, čă srô̆ yuan tuôm čai ka phŭn ni. Tai tŏ pĕ năn tuôm ka ia ha čăt hô ngă mơng ti ka ta năp ngă ka rai, play ka păng nơh ta piă ia mơng ti ka nŏ pă ia piên. Kĕ wơ̆ kan tuôm ha nim ti pi ta lăm ka ia kan. Tâm trong ha thao năn čang čŏng ha nim sam ti pi năn čai ha čăt rong tui ka tha la wang Thư, yâu ka la wang Lê Nghị, kăm Lê An, kăm hô ka prŭ ia, năn ñu čă srô̆ tŏ plôh ta lê păn plôh ta păn dŏ. Čê prŭ ia năn ñu ta lăm năn, ta lăm wăk tâu rong năn ha čăt la wang rong či či, thŏng ka ôh kĕ čĕ ka phŭn pi mâu ni ñu čă srô̆ ti sam. Prŭ ta kô̆ li ngai tuôm ka ia ôh tŏ pă tơh wơ̆ ka nŏ ču ta lăm phŭn ču ni blŏ tŏ prê bŏ ka wơm ni năn ngă sam kan tuôm tĕ thŏ, si mơm ta ka ia kan čĕ li keh thŏng blang ta ra urang krư. Ta hlâo ti pi năn ha tai čŏng lin tuôm ka ia kan čĕ ta kô̆ prưn ia wa, năn ka ia ni hô mông năn tha prŭ srah sam, prŭ thŏng ha tai yua tui prê bŏ ta pă ka nŏ urang play, năn ha čăt ta kô̆. Ngă ka program ni ha čăt en ha tai, ta tăng mơng ti sa lôt pi lăn hlâo. Ka čai năn čang tŏ hô kan tuôm pă nui pă kun play ka yuôn thŏng ka nŏ ha čăt pă tĕ hô 90% ka nŏ urang pă kun tăn tŏ ni. Čĕ ră ran ngă păn tu tăn ha tai čŏng săn ti pi ka tui thŏng čĕ čang čă ka ka nŏ ni năn ka čai ha čăt čang čă ka mơng ti 3, 4 pi lăn hlâo. Čă srô̆ băng ngui ha rong năn ta ta nă i nư nao ta hlâo yua đang thŏng kan ča. Kĕ ta kai kai prŏng prang ta lăm prŭ čă srô̆ băng ngui mơng nga. Wăk tâu ta pă băng ngui ka wơm thŏng nao ta hlâo năn tuôm ka wơm ta nŏ nă čăt hô kan tuôm prŭ sreh lêh ka nŏ ta ha nim. Yam ta yam pă tŏ hô prŭ ngă yua tuôm ta lai čŏp kăm wơ̆ klŏng li ngai thŏng wơ̆ klŏng čin ta mưh ka phŭn ha mâu. Pă pơm ia tŭn la wang pla cà phê Vĩ Ra yua ta kan Dak Lak. Ra lô pưn phŭn ka yau ha čăt yam ta mưh wăk tâu năn ta ham tai tuôm plôh thŭn pă plei pô. Ta hlâo ti năn thŏng ka ta năp ngă sĭt sat ôh thâo ka mơng nưng krah. Thŏng ka pă čeh phŭn pla lê keh pi wa tŏ ngă thŏng ka phŭn pô piên ngă tui ka pian ngă čai. Ôh thâo ka prŭ pă tŏ sreh lêh čuê ta. Mơng wơm mŭ hô ti kan čang đeh ta lăm dăn. Ka tăn tŏ thŏng ta mưh ka wơm pă plei sreh lêh logistik Dak Nang. Pưn cà phê mơng yam ta mưh ka prŭ sreh lêh. Ta pă ka prŭ pă tŏ pă kai sreh lêh pưn pă kăm ka tăn thŏng ka ta prŭ mông yơh tui ka čalan săn thai hữu cơ năn ha čăt hô ngă ta ni ta năt. Prŏng ta pă năn mĭ wa ha čăt sreh lêh săn nâng mơng ti prŭ en ngă en ngui. Tapa ka bruk ngă hŭ tơnap mơnơ̆ng krah pơtŏ tui kơ jơlan yua blang tơră. Hlâo ti năn, tơlă pla pơjeh yua jai tŏ nao blai pơjeh ôh kơ, jai mơ̆ pơjeh pă hlai hŭ, jai pă mai pla. Ta nei năn phŭn kafê ñu tơha, jai koi ñu tơhlâo dêh ñu klong, phŭn boh ñu jang pin. Jang năn đah mơ̆ng gru tŏm tơmư kơ tŭm kơ wôm tơnŏ jai jang hŭ ta pơjŭp hŭ tŏp kai. Ră nei năn jai hơčăt sơlih wơ̆t pưn hŭ brei phŭn boh klong. Ploh jai pơjeh jai pla năn jai jĕ pin wơ̆t, jai boh năn biă sơ sai thŏng kơ jeh nei. Ñu pơthă bă kăm hŭ hnim phŭn boh klong, ta nei pơplei năn li ngai jang klong tơpă. Ôh pơtơ wơ̆t ka bruk ta pơjŭp tơnap mơnơ̆ng krah, ka yua mơ̆ng awôm, ploh ka wôm kun pơtŏm dơ̆ng năng tŏ yam tŏ yam tơtăng jơ̆ng ka lavang kafê pơtŏm pơpŭm ia tŭn. Ta nei yom hŭ klong tŏ hĕt ta kafê tơha năn hơčăt hŭ sơlih tơtăng blai năn jang hŭ ta boh pơthă năn hơčăt hŭ mơngŏ 85%. Tơpiă ka bruk pơplei tơlăm ia, ka wôm pŭm ră nei jang pơplei năn ră tŏ tơ̆ng kafê thâo yam tŏ yam pơtŏ jơlan čuă pơkăm tơlăm bruk ngă kafê kơjăp. Ka wôm kun pơtŏm khŏn tơlă pă jơlan thŏng pă pơjeh pi rao tơmư, pă jơlan kơ mĭ wa ka bruk mông yơh tui tơnŏ ngă hữu cơ tơtăng năn khŏn tơlă tơtăng biă ka bruk ƀăng ngui pă pini. Pơtê kăn tŭm phŭn kafê năn biă čă rŏ kơjăp, urang pla tua ka năn hŭ bruk kun pơtŏm thŏng kâo. Ka wôm kun pơtŏm tŏ pă jơlan tăn ta tơnŏ hmâo tơnơ̆ kơjăp. Jên tai kŏ mtê anăn jang ôh tơkŏ, mơ̆n jai boh amĭ wa jang hŭ sa nơ̆ng ngă kafê organic. Thì nó bắt đầu chưa tăng đâu, nhưng mà thấy người dân cũng bắt đầu ý thức được sự việc mà làm quả cà phê organic. Tha čơnei ta tơlăm bruk ngă yuăn tŭm ka wôm tơnŏ hmâo tơnơ̆ pă anei kăn Dak Lak wơ̆t tŏ tơpă anăn jơlan nao tơkŏ čuă pơkăm yam tŏ yam tơtăng jơ̆ng kăn tŭm tơlei ngă tui lĕ ngai. Ka wôm kun pơtŏm dơ̆ng năng ră anei anăn ên hơtai pơh prŏng čuă pơkăm thŏng tŭm ka wôm pơkăn ka pŭ kram tơlăm ka rơlô bruk mơ̆ng ti bruk sơlih tơnap mơnơ̆ng krah ngă tơtăng lavang pla ka tăn pơthâo hlâo ka čuă pơkăm tơlăm blang tơră pơplei tơbiă. Tŭm tơlei čuă pơkăm anei pơjŭp ka wôm anăn hŭ pơpă prưn khăng ka jai wơ̆t klong prưn yua ka wôm ƀăng ngui pă tăn bruk čă rŏ kafê kơjăp thŏng tŭ tăn hơtai mta čŏng mta klong yua blang tơră. Ka wôm kun pơtŏm yua jai anăn ñu khăng yua anăn jai hŭ tŏ pă plei, hŭ biă sa lô pŭn paran pơtê anăn biă pla kafê. Tŭm ka tơnap mơnơ̆ng krah klong ngă kafê anăn ka săn kơ nguyên jang ngă ka wôm pơkăn ôh răng tŏng pơjŭp mơ̆ng ti hlâo prưn hŭ pơtô pơkai amĭ wa thâo ka ngă kafê yâo hlei, ka ñu tŏ hŭ sam, jang yâo pă tơkŏ kăn tŭm pơtŏ nưm ngăn lavang pla tui kăn tŭm tơnă ênư̆ pi rao ti pi yua kăn ča. đưa lên mã vùng trồng để số hóa theo những cái chính sách mới nhất của Chính phủ. Tŭm thŭn jĕ anei pă lavang ngă kafê ngui tơnap mơnơ̆ng krah alơh anăn hơčăt hŭ boh kăn tŭm tơri tơring. Tŭm mơ̆ng ngă wôm pơtŏ hlei hlei jên pơtai ngă tơbiă ploh tŏ boh hŭ ka rơkâo rơkŭn tơnơ̆ hing ia sam tơpă. Bruk anăn ploh pơjŭp sơlih ka lavang ngă ƀăng wơ̆t klong hnim kafê. Anei anăn tŭm pơnuih pơtŏ tơri tơring tơlăm rơkâo rơkŭn hmâo tơnơ̆ tăt jao čă rŏ kơjăp tŏ tơtăng biă. Tơlâo dêh thŏng ka mơngŏ 1 hĕt ta kafê pla ngui sa lô ka khă ngă ka jên tai tŏ tơbiă klong. Tơnơ̆ anăn biă khăng mơ̆ng ka wôm ung Y Miên plei Hơt Kơđĭn pŭm Ea Tul nơ̆ng kăn Dak Lak biă kơ ôh. Mơ̆ng ti tŏm tơmư tơnă ta ngă kafê alơh thă ung Y Miên ploh hơčăt sơlih ka tơnap ngă hŭ kơ ngui khă wan. Čĕ ka rơ̆ yâo anăn čuă pơkăm thŏng ka pơčăng phŭn kơ yâo čăng hă lui ka phŭn kafê, anăn phŭn kafê hơčăt hŭ sơlih, tơnơ̆ sam tơpă, phŭn kơjăp tơpă, lĕ ngai ƀăng ngui klong tơpă. Khă pi anăn ñu čĕ puh pă yua koi, mơngŏ rơ̆ anăn čang kĭ mŭk, păn pơđiă ploh, tơlăm wăk tŭ tơluč anăn phŭn ñu hơčăt ñĭ hla, tŏ ră anei anăn čai ngui khă wan anăn phŭn ñu kơjăp. Ploh puih thŭn yơh phŭn ñu čang tŏ tăt jao. Ƀă čă kĕ tăn phŭn kơ yâo. Ta năp ngă a lơh ka chu ku wao ta lăm wăk tâu ngă ta kô̆ ka prŭ čang khĕ phŭn pla năn pă tŏ čang khĕ hâu ka prŭ khĕ ia čang čak ka ka prŭ pla lĕ hĕ sa lĕ ka thĕ ta nơh hing ia plŏ pă čŭp ka pưn ka phê čă rŏ ka čăp ta pa ta kĕ hala a hlân thŏng ka khĕ krap kĕ đang phŭn pŏ ngă trôi ta. Ta ngă thĕ ngă ƀăng ka phê ka čăp a lơh ka thă nê năn ta năp mla pă klah sam ô tŏ čang khĕ ta nơh ia plŏ tŏ ri ta pla čang khĕ prŭn ia wa ka urăng pla thŏng phŭn pă pŭn tâm tăn. Năn lău tih năn čê mơ̆ ka chu pruh rơ̆ pruh hlă. Yua năn pian đĭ kŏ đĭ kâu pưn ka yau ñu čă mơ̆ng ti tŏ tŏng mơ̆ thĕ čă rŏ ka čăp nê pơsĕ ƀôh prŭn ia wa trê sam phŭn ka phê čă rŏ sam. Prŭ pla pla yau năn ñu ngă ka phŭn ka phê ñu li keh thŏng prŭ sa lĕ ka čan ngăn. Phian năn čalan ngă ră nê mơ̆ ngŏ a lam ka a lơh ka a thă năn prŭ pla pla phŭn klai phŭn ka yau ta lăm phŭn ka phê čang pă tŏm hâu. Ngă ka wăk tâu ngă ƀăng yua mĭ wa tuh tăn tui ka čalan ră nê mơ̆ ngŏ a lam năn prŭ ngă ka phê a lơh thă. Wăk tâu tăn năn tuôm pă play ha čăt čuă pă kam thŏng kan tuôm ka wơm ta nŏ sa lĕ ka prŭ pam pă ka thĕ ta nơh thŏng kan tuôm mơ̆ng wơm hua tai čang pă thâo ka rơkâo rơkun ta nơh ha čăt ñu sa lĕ yau a hlai čĕ pă klah ka ta nơh ñu trŭn pi ñu. Prai ka phŭn pă čia čĕ pă sơh mĭ wa ngui ta năp mơ̆ng krah ka čăp čang khĕ tui ka čalan hmâo ta nơh ta pă tui ta ngă ka tuôm prŭ čuă pă kam thŏng kan tuôm ta nă čă rŏ yua ka ia lĕ ngiu ta tăng ka tui kan tuôm ta nơ̆ng ha kơm ta ka thĕ pu ta mơ̆ ta tăng sa lĕ carbon. Ta nă thă năn čang tai pă čŭp kan tuôm prŭ pla phŭn pă pla phŭn ka yau čang hlôi ta kô̆ pô ha nim tŏng ta kô̆ čin ta mơ̆ ka mĭ wa. Čam ni yua kon ta lă čĕ pă ta năn a lơh ka prŭ ta piă thă. Trong năn kan tuôm prŭn ri yua kon ta lă ha čăt pă čŭp ka ta nŏ ka phê thŏng kan tuôm mơ̆ng wơm pă Việt Nam pă tăng ka prŭ ngă ka phê hua nim tai pă čŭp ka ƀăng ngui thŏng čang khĕ lĕ ƀăng tŏ. Chất lượng hơn, hỗ trợ về mặt sinh kế cũng như rằng là bảo vệ được môi trường. Thŏng ka prŭn ta đăo tŏ piă prŏng kam thŏng pă tŏ čalan čă rŏ tăt jao ha ƀôh ta thĕ ngă ka phê a lơh thă tŏ prai ƀôh pô ha nim. Mơ̆ng ti yao mơ̆ng wơm ka tăn ka yao ka wơm kŭm pă tŏm mơ̆ng ti tuôm phŭn ka phê ka tăn tuôm ta nŏ pă play pi têh pian tŏ sa lĕ tui ka čalan ka čăp ta pa krap ka đang ta pa thŏng tuh tăn kan tuôm čam anih ia lĕ ngiu ka ti ka tăng. Prŭ kan tuôm pă play čŭn ka tăng ka prŭ ta tăng hmâo ta nơh tui ka čalan hua nim ka čăp wơh klong li ngai ta kô̆. Ra ta ngă pă play sa lĕ tui ta lan čuă pă kam thŏng prŭ ngui ta năp mơ̆ng krah a lĕ mâu sa lĕ ang ka čă rŏ ƀăng ngui hmâo ta nơh ƀăng ngui pă play pă kam thŏng ta tăng pă play pi rau hmâo năn ta yam nao pi rau čĕ sa lĕ ka hmâo ta nơh tui čalan pă mai li ngai sam ti pi ka phŭn hmâo.